अरे कौन, सासू जी बोली रिया? हाँ बोलो, सासू जी बोली रिया। अरे तमारे एक बात बोलूँ, कोई बुरो तो नी लागेगा ना तमारे? हाँ, हाँ। ये आपकी नानी ने कई बनाता वनाता सिखायो, कई नी सिखायो आपे? बनाता नी सिखायो मतलब, बात कई वई? अरे आज जमरो है तो मैं इने कीधो के एक काम कर, आज जमरो है तो चरका भज्जा को न मीठा भज्जा को गोळ कर ले। हाँ। ने वणाई ले। तो मने कई कही री? हाँ, कई कही री? के थमज वणाई लो, मने नी आवे वणाता। अच्छा, अस्तर कही री तमारे वा? तो कायो सासू जी, ये चरका न मीठा भज्जा नी आवे ने, तो मु काल ती कही दूंगा के सेव ने गणिया ने शक्कर पारा बने ले तो कदी खवार देगा या मने? अरे भैया जी का जमाई, अतरो गुस्सो मत करो, वने थोड़ो कम वणाता आवे। अरे धीरे धीरे सब हींकी जाएगा, थोड़ो कम आवे वने। अरे कई बाठा कम आवे हो, मने कई नानू राम हलवाई जामजी मिलियो इने। नी हो भैया जी का, थम कोई नानू राम हलवाई थोड़ी हो कई। ये चरकी पूड़िया ने पूड़िया ने, चरका भज्जा ने मीठा भज्जा ने, गणिया ने शक्कर पारा सब मेंज वणाया। ये तो बाई सा बैठा बैठा चरका ने मीठा भज्जा खाई रिया है। इणाने कही दीजो कम खावे, ये तो फिर राते उठोगा हाँ, के मने टट्टी आई। हाँ वो नानी, कम खाजे, राते टट्टी आवेगा। वा, वा रखूँ सासू जी फोन, है नी? हाँ, हाँ, वा रखी दो, कई बात कोनी। आपके भी शक्कर पारा ने गणिया वणानी वेगा, अंतर भी ससुर जी माते आवेगा। वो हाँ, यो भैया जी का, मु तो भूली ज गी, हाँ, याद आवा वा यो। जी। हाँ, हेलो। हाँ, बोलो। ये तो मम्मी को फोन आया तो वो। कई कही री थी? कई कही री थी, वा, वा, हूँ हमीचार पूछा ने। कई बोल री थी कई? वे बोलिया, "कई जमरा के दन कई वणायो के ना वणायो?" तो मैं कहा, "हाँ, वणायो है। वो आपकी नानी वणाई री थी घरे।" मैं कहा, "वास्तव वणी के हाथ में तो जादू है, शक्कर पारा ने, चरका भज्जा ने, मीठा भज्जा ने, बढ़िया वणाया हल्के वणे। आंगला चाटी है कदी।" मारी मम्मी आगे ने मारी तारीफ करी आपे, वाह यार। हाँ, तमारी मम्मी आगे तारीफ करी मैं के पूछो मती। वा, तो आप काँ हो आप? मु खेते हूँ। घर आई जाओ फेरी। वा, आई रो। बस आई रो।